Сизим пиысь став сизимыс. Комиысь боксёр Дауд Алаев бара нин лоис вермысьӧн. Тышкасис Екатеринбургын Узбекистанысь Шохрук Ашуровкӧд. Медводдза здукъясянь нин лоис гӧгӧрвоана: Комиысь спортсмен ёнджык. Сӧмын вермӧмыс эз кокняс йылысь сетчы, муніс кӧкъямыс раунд. Вермысьӧс индісны судьяяс. Вына спортсменкӧд аддзысьліс Павел Королёв. Хорошо друг друга на флаг. Подсовывают пара друг друга, да. Первый раунд бодрый. Боксёръяс муртса оз шыбитны перчаткисӧ да босьтчыны вермасьны, сэтшӧма найӧ ыззьӧмаӧсь. Дауд Алаевлӧн тайӧ сизимӧд нин профессиональнӧй тыш. Нёльыс помасис нокаутӧн, да и вермӧмсӧ сійӧ тшӧкыда шедӧдліс медводдза раундын нин. Тані ковмис тышкасьны став кӧкъямыссӧ. Узбекистанысь боксёр зумыда сулаліс кок йылас, мед кӧть и Дауд пыр муніс водзӧ. Кывкӧртӧдсӧ ковмис вӧчны судьяяслы. Ӧтар рефериыс эз вермы бӧрйыны вермысьсӧ, мӧд кыкыс вылӧ донъялісны Даудлысь петкӧдчӧм. Большинством судейских голосов победу в этом поединке одержал Дауд Алаев! Соперник оказался крепким, даже сам не ожидал такого. Зэв вына спортсмен меным веськаліс, ме весиг эг чайт, мый татшӧм бура тышкасьӧ. Мӧд ног кӧ, бур, мый ковмис сулавны кӧкъямыс раунд, ӧд тадзи и артмӧ чӧжны опыттӧ. Водзын медся унасӧ ковмыліс венласьны сӧмын куим раунд. И бӧръяысьсӧ мӧд ног нин петкӧдчи, медым тырмис выныс кӧкъямыс раундсӧ эштӧдӧм могысь. Дауд боксысь Сыктывкарса федерациялӧн быдтас, воис Комиӧ Чечняысь. Тайӧ спортас водзмӧстчӧ нин матӧ 15 во. Коркӧ примернӧ сылы лоис дядьыс, коді вӧлі спортса мастерӧн. А ӧні сійӧ ачыс ышӧдӧ ичӧт чемпионъясӧс. Я вот езжу на мастер-классы в Визингу, там у нас открыли недавно. Ме котырта Визинын мастер-классъяс, сэні неважӧн восьтісны боксысь секция. Сэтчӧ зонъяс менсьым юасьӧны, мый пӧ колӧ вӧчны, медым лоны тэ кодь жӧ вына спортсменӧн. А ме вочавидза, оз ков дышӧдчыны тренировкаяс дырйи, оз жӧ ков кывзыны найӧс, коді висьталӧ, мый нинӧм оз артмы. Весиг менам рӧдвуж вӧлі висьталӧ, колӧ пӧ эновтчыны боксысь да пырны уджавны, некутшӧм пӧ тӧлк абу. А ме некодӧс эг кывзы, водзӧ тренируйтчыны менӧс ышӧдіс сӧмын батьӧй. Ӧні Дауд дасьтысьӧ нин кӧкъямысӧд профессиональнӧй тыш кежлӧ. Корсьӧны спортсменӧс, коді дась сыкӧд петавны ринг вылӧ. Тышсӧ кӧсйӧны котыртны августын, а сэні кӧ вермас, позяс нин ырыштчывны чемпионлӧн ним вылӧ. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын кадӧн-кадӧн зэрласяс, шондӧдлас 6 градусӧдз. Интаын зэрыштас да 10 градус шоныд. Усинскын зэрласяс, шондӧдлас 11 градусӧдз. Печора да Чилимдінын термометръяс вылын 11 шоныд. Вуктылын 10 градус шоныд. Ухта да Мылдінын 11 градус плюса. Косланын шондӧдлас 13 градусӧдз. Абъячойын шондӧдлас 15 градусӧдз. Кулӧмдін да Сыктывкарын ывла вылын лоӧ 14 градус шоныд. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы. Аддзысьлытӧдз.